Kma ti me yo. Nachanare ri, sin aire mana ri. Sin aire mana ri. Ah, ah, vacuna sa. Sa kabi kinchana ti tan yo ri. Sin aire mana sana chame yo. Ah, su madre. Ah, sin aire mana ndai. Ah, huna de kuani. Huna de kuani ya café así. Ah, sin aire mana. Vera ya va mana. Ngo chitso ni chari. Vacuna to ngo no sa kuana chitso. To hau no. To hau no to. Ya soy are me vacuna ni. Sea sin chana to chare to ngo no ni. Sin aire mana. Ai, to tengo ni sin aire, sin aire mana. Huna kuani. Kuani na subi, kuani. Ah, to pa to jera ni kostire. Ah. Chame yo, sin aire mana ri. Kuani na. Kuani tienda chinena tsojmí ri. Híjole. Híjole, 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 híjole. Yo do kauni chota. Nga chi so dio mi vacuna ri. Jan, na kjuan skai nde chari. Si to to mao ni so enda. Wa dio tsori. Ta vacuna so inja. Skue so na chikon ña tiyo mo si ti ña. A ti bichi so, a ti bichi so. Ya so ni ya café a tiyo ari. A toni. A toni ña ni so ti bichi ya lo skue je so na chikon dio tsori. A se we so.